Azü chokinü amüya bala ki, ki version alak shi la, arü tsiu. Jode arü lalim bu, pemi so dar bana. Nene kete chang ba, jese tu, ayna, arü jese so so ki ba. Yo, nüther ju kaching awar shona, nüther ju, nüther la shona, nüther. Isto phone chok wa, kita printer device ka wa. Isto atu shai ka zala, amu shai ka zala. Ayung ching, limo chak. Inner ching, kyam inner ching, asra aliber kita bilin ju. Sa halin ju. Tale ajing ching tsü ju kaching awar chon nüri chon zan. Shu atri, aliber kiti mingo tsi. Atri shi atri awar shi ang, aliber shi aliber rong awar. Kiti mingo tsi amaka la chon. Chang no le kino shi to, kalak bi cho. Chang no shi kino chang awar cho kya. Jumona, tumo pra function na da, program da, hadar ching, alibe asher kida mingle da, da si da, pero kuna tu si supervisor na. So, pero pura hi bina, alibe education at si kida tuan long. Mrang tu hum na sang wa le ta tu ma, so ma pan, lim tu, lim tu. Ale, asher ju, Abu khülang ju shoyim de. Zira nyuber akang bu. Atsam atsatsa zira yu bo yapung bu. Shoyim de arjo. Im ai be ju, abe ju kyam ju nam ba. Tale bier khülang ju educated la sho, abine ju she sang bo. Jumona, isan na, alibe ha shi kide important ju ya, education ching. Abu dang, pastor na, isa yo atso pir bu laki kang kado, tuse am, im khülang sila, shonjo la la ya. Tala shi ibu election ma ini kado, tuse ana kyo. Tuse tuse jo, ibu jo, mara abi frustration la ya shi, ta shi tum la ya da. Imong lo lo, I think, hesab la, trampa kama. Ito, kerta number isa to family background, like, kid is the financially sound, kid is the, kid ara lao, number, number, number lao. Ise, ata ki election ma ini tao ma, jo, jo, ara ko, do. Isa se, sang se, sang na iya, ise, pipeline se bula, ise, buat se lang, ki bayang lai. Ise, hode, isa ki version, isa ki movie, toilet chimla la, madam chimla ali dun la. So, la chimla. Kin the late chira, kira phung jok ta so, no. Toilet chimla kira. Ale, Mürü miyambuki künangla. Isa Yimkhiung 24 süngyaknü. Harü rükri ahorü tüjü khita thsübah. Akhuhbe ching. Alala limro ching arung khyamba. Aninibe kamba. Tüsho thumba khoshiba yimde. Lacho. Kuksam lalaba. Mani kibuching. Abe yunü future, isa future ha ju, isa mushong ide, ito, yamkhün müsüh ide, future ha ju planning tüte laba lenü, yamkhün müsüh ide, tüsho kita tiba, tüsho isa zero boshe küdükü nibe income isa na lucho, ju hode na shido nimung nüzü, tüsho nü kuhi kübuk mung na, isa yimchung, isa atü nüzü tülang shido nimung kuhi de tala, jumona berübo tüsho society bonü shi isa atü nüzürübo kheak kide kimchi de tüsho important de kide de la. Tüsho, apu, society alala chingnü isa kilim. Atü nüzürü sü kheak similar bo, ka shimo shimo bo tüsho, akhe bo de mürü shi alak alak la tüsho, jura alala bo de, jaya nü shimo de khe tüsho kide atsüba, ha chingnü atü nüzürübo pina lare kilim. Chakü atü thsungkheak kicho, isa kheakü, present kheak larübo nüche, kide mulongjiba kheak binü bula, isa lümkhi cho, isa mükheak kicho, ashungbo, lümkhi hamba le nai kheak, chua sing küdükü kheak hamba le nü, tücho mükhi le nü, government job ha kheak wa kide, isa lümkhi de, isa na kok tene ruma tüya, tücho. Chakü, chungo de isa la kilim skill ju chi wala, ju isa yo skill ju, isa küchung chungo da wala, isa ju mi khewa, ju ya ne chungo de toki da tsa, ju de ne isa shido nimung. Yo topic ju, athunurü tüsho Yimkhiung arübe kuhi thsungkheakde alaba, Youth and Future of Yimkhiung. Yimkhiung arübe kuhi thsungkheaknü, tümü labeale tüsho, harü khihni isa athunurübo ju, mükheahmudu, lümlung atsü, aji airü, arümkheamrü, yakli atsü, tüsho, akin lachirü, khülang sübea, tümüde, harü hodenü, isa miko ching akok kuhi laba. Berüborübo, khihni sho, tangbung ahi kuching kheahde ajugi, nibe shimo thsungkheaklang mulongjiba, tsürübo thsungkheak mulong müjide, alakhi ahi khala, ju hode, tsürübo, ahi kü, nangrü yunarü long, miyambo kokde, tüsho, miko ching akok müngüde bacho, jumonü, berüborübo, khihni nüsanü, künangde nüsa rhimoching mulongjiba rhimocho, tüsho, shirü lung, tüsho, khalyak lunglakbo, künangde nüsa lümkhi zobale, tüshide, kümde rhimochonü, junangde mütsürü jushe, jurok mulongjibale, tüshide, kümde, mütsürü lokhisho, Yimkhiung arübe kuhi thsungkheaknü, nü rhangdung chingsang, nü yambuk chingsang, kuhi atsü, tüsho limberü atsü, nü yambuk chingnü akhiukba, tümüde, rhangdung ching lachoki, akhuhbe khimdanju yambuka, akheam ching, Yimkhiung arübe kuhi thsungkheaknü, amüsühde hande arübuju. Harü khihni isa athunurübo hode nülang. Athunurü julang Yimkhiung arü limbe, arübe limbe wa. Tüsho khihni isanü ayimbe bambah sho thumbu, chingkibah sho thumbu ni isa, ashibi jibah isanü amüsüh lung, James P. Atürü ju ching cho. Choki isanü amüsüh ching, wedela so, isanü kide yangba, julang asoba, yungsho, julang ayimba, isanü Galatian kumbu 6, atürü 7 ching cho. Jumonü isanü khihni mushu cho, jujulang isa Yimkhiung arübe kuhia. Khihni isanü atsü shimo sho isa Yimkhiung kuhiju, kide atsüba, tüsho, chakashe, aki amkhala tüshe, kide arunglo, yungsiki tüsho, aki amkhala sholang isa mürü mulong sho, sho mürü mulong sisi, tüyu ta, tüyu yipa she tapok cho sho. Amükehnü isa limbecho. Jumonü isa khihni Yimkhiung athunurübo küdükhüh la isa lanü Thrünpuh lümdrede tüsho Thrünpuh lümkhiba lanü hoju hode isa kuhi tüsho chapshi isa mung atsübe lümde lanü makshe. Yachi ini Yimkhiung khihni bu tujangla akübechi ini education ching mürangde akinba ini imo khihni aküngaba Yimkhiung mihtsürübo aniki atsüla ki hode bi beba alba. Mani bechi ini Yimkhiung khihni bu ju inü ihang ching Thrünpuh, kheakü chingnü Thrünpuh akhuhshihbah lakhi hode, Yimkhiung mihtsürübo Thrünpuh aniki chingnü bikule bebah aoba. Masang kilu ching, inü lümlung atsülabah, lümlung atsülakhi hode, bibri atsülakhi hode, Yimkhiung mihtsürübo lümlung atsülakhi chingnü bikule bebah aoba. Inü akhep ching amüsüh khala hanü bikhyam khyashicho, Proverbs chapter 16 verse 3. Mishnu to aku 16, aruk 3 chingnü hanang bikhala. Nüsa rhimo alala, Ato Ibu shimolang ajiang, tüsho lümkhibo akuba, makshe asürala Thrünpuhnü mungshang. Amen. Sangrü 12:1 ching hanang bikhala. Nü athunu nimungbo ching, nü thrünrü lümkhilang, kukuk nimungbo maride, nünü hade atabu, kambo müthenide, inü jurü ching shi asüh lung la hashi. Luma mala dala shala ala ne, ju khide la kya di sa kila ta jiko, ju lo suko. Achin kya shi, arne competition ki jing abe, khide tsaktelang ar, ne khide tsakta do. Sa lo bu ju ju jang lo ba ya, atsi ko mala. Künsa seshe münga nungkukya, künsa müshila laya, julang khide tsakte thado, jusha khoba le ju atsu jikukula. Jusha kaba ajakde arne müchung ki kama ye sabo arne mütap de ho kichi, julang ajak loba le, ki masha de bulu, minute ngana bulu la jiba, jibo de na di sa chaba le, münga mi jiba. Bible kebeni khide tsaktelang khechido. Sangwe Ecclesiastes chapter 12 verse 1 chingde lang ina. Achingde lang chama chido sanga. Remember your Creator in the days of your youth, before the days of trouble come and the year approach when you will say, "I find no pleasure in them." Haju ha Solomon ne abi shangdong yu kyan, abi shimo yar mali, ha azo jiki, haju ha. Yu tele ha jing azo thaki ju, athunozur ko lang yung. Yam kani nasi de murang dalar ko ju bang thaki yung. De sa lo acha jo. Ala ala ki, jingka tek de la ju ki, mek tek de la ju ki, za ok de la ju ki, tyu thak de la ki, ju ju bo mi je ki thaki ya. Jumonü youth de kamo azürü athunozür kila athakhi yung, de sa la shi hajo ala ala ki akil de bo mi tsü ki, hajo athakhi jumonü isa de ki ko ju focus ju youth bo ja ke focus ba de sa la shi, ai kya hajo do, hajo shimo ya do de shi, ki ko lang ni sa la jo an ki ju ala la mo ni sa ba, youth de ishi ne, ta ni ba do ishi ne, kide sa de lang ju youth, ki ju ga bo mo ni sa do, ki do hai ki shi sa ne, ha ki ka la la sa mo ni ki la saba saba. Bible scholars bonü chida lo wari ki arnü shimo ki cho biblical characters or biblical heroes bo. Küngi ni sara kya bani. Abi bajung mela, ni ron bajung mela. Abi yang bi de, abi shin da last you, abi shin abi bin shi bale. Abi bin bale, abi mi ki chule ke shi kün sa ko da. Yu ko sa ma chi da na re. To sho bale ke shi. Ani na da atsi na abi asi shi shi abi mi kam de dance da la ki. Abi mukcha hi be ju chula abi men, chi de la le. Awo mi chi chula, chula, asi de la le, abi la le. Chumur chumur abi na. Chua la. Chumur chumur chi chula hi be chuma to. Awo chula ku chula la ne, ju züla tak tak. Ju züla asi cha de la la la. Isa shana da ne re mo sha de cho. Isanü bu ju züla nü, ju züla nü, tüta, julang suda de jo. Shimuro süngi ya ba ba le. To ha chi ha ba yi cha ka ju zar ba na de. Isanü, isa mung le be ba mung le, isa mung le yi chung yo, bu shi ju a zü ba de sho. Mu chi ba la de, shimuro, ram le ba la de, shimuro, mi cha ba la de, ta ba la zo chi ro de. Isa hi de ju ju mo me ja. Ta cho de shi na de ju ju practice mi sü. Ano mi ching yam re mo asü ya la ki wo de lang. Ju lang yi ba le, shimurü nü tsa ba shimo khi sü. Shimurü nü tsa ba mo khi sü. Ju mi ya ba le, a za ki, isa nü wo de la cho. Tütüshe de, juju, akheam ching ali ma ching, ma ching ha darbale, akyam kyam shi bayo. Shimurü na tsaka mo ching. Tüshe isa na juma gede, mak na ku juma la, juma asi kia dram sa to. To, ha ching ha shimurü ni rebo, na ching so ju ki da jo, ka puro ya chuma mo kia ki hode, na ku juma la na, juju lang tüta shi, juju lang tüta, juju lang ki lang shimo tüta, juju lang asi ya ki shimo la ta ki hode na, shimurü ni ki na hi ga yin ching ju ching ta la ki hode. Tüshe Bible ching thalaki, Thrünpuh kheaküpü thsüba lakhi ju lang tümünü mükho. Thrünpuh kheaküpü isanü küpü ju mülanü ju amüi kheak lang atsü ju, ju nimung khülang akheamde de Bible ching thalaki lang. Solomonnü she ju mümükheah api ju lang. Solomonnü she api akheam, akheam bu ching, akheam api bu sui ju lang api de lung ki daro. Api yo, ta asürü mürü kim, ala ala sa api de ju mükheah dala ki sü, ni a ado. Api asüh dala choki, tsingkha dala choki sü, Thrünpuh yimba lakhi sü api de ni a ado. Akheam ching api de ju lang ki daro. Küdüsüde, Ecclesiastes chapter 12 verse 8 ching. Api de shimo lakhi, ala ala shimo kham daro, akheam ching küdüsüde. Everything is meaningless. Ha thawa thawa. Lüpti kya la la ju, akyang kyang a de thawa thawa. Tüshe apinü akyang kyang a de ki, ju ya thawa le bu ju tümüla. Apinü api shang ju amü ki tümüla ba, amü lu nye ki tümüla ba, amü lu khu ki tümüla ba, amü khu ki tümüla ba. Shimo la la apinü shimo cha thawa. Alala bu she shimo cha thawa. Suna ni ki api, chang swa la la ki. Tüsho ba le kya ke she, sho ni na ni she api ki la la ki. Si yo me la ni she api ki la. Ayang kejai, ayu me shadi kela kela to. Bernang de bela. Ki ten nung la ki ni ter. Api kela to de api de masile. Akheam ching, everything is meaningless. Ju meaningless ki ju ma mutana. Alala ju, tek ja la la ju. Akyang kyang ade ki am tan. Masa akyang kyang ade ki. Thrünpuh kim ching la ki. Thrünpuh müram ki ching sü, api ju sü. Lümba le api ju alala ki ba le. Akyang kyang ade to. Api de tümüpü ching sü de, tümüpü ken sü de. Api de tümüpü ngü de. Api na lak sü ki ju ma, alü sü ki ju ma, ju la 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 ju de. Akyang kyang ade, hara alomi ching ma ju ki lang sa la. Tena hali akyang kyang ade to. Jumonü apinü, cha la ha ching Bible ke la de. Ecclesiastes chapter 12 verse 1 ching la de. Atümung tümung la chokine, asürü mura la chokine, nü tekta so chokine, tingka tekta la chokine, Thrünpuh imang de. Nimung amü tsümari de Thrünpuh imang de. Nü Thrünpuh kya kya wale, I find no pleasure in them. Ha thabu tsünü sü ni kya bu kim de shi de. Ha ni kya ne i ram kya bu asürü, tu mu la de ki, tu mu thabu tsünü sü de. Nü tingka tekta la chokine, nü asürü mura la chokine, Thrünpuh imang de ki na. Tümütüsho ki, Solomon daloba, lüpti kya la la zümro alala akheam ching, makhap ching ha daraba. Ju makhap ching azürü azürü ni yo. Achimung a nü de müla, ashinge ashinge de müla, khung a de müla. Alala ju makhap ching ha daraba. Ju shonü alomi ching ku ju müla nü. Ha ju le, akyang kyang a de, de ha ju. Ishi sa nü ju mama kya de. Ha de lang ala bejak jak. Isa ju bejak bejak lang. Shinde mare bejak jak lang. Hade lama le atiki, isa ne chukita la chuk. Tütüshe Bible ching atiki, jurala la chule, akyang kyang ate. Jumonü, Thrünpuh imang de, nimung amütsü mare tene, Thrünpuh imang de, kide le tsama, maba itene, limshom ba icho kine, Thrünpuh imang de, de atiki la. Jumonü ching aba iki ri tsüwe na hada, hada la. Azra zorbo, alala ki. Isa hangdong ado, aki kala. Life is very short. Ha ching abu la bodo, isa alomi ching la bodo. Alo kona. Ki te müla, la ni ye she, müla kam da to wa. Ta ni ye she, müta kam da to wa. Ishi quiz ke choki, ju cha ba questionnaire na kam, tu kyo choki. Api tu ta ba, sa time's up ti ki nam de. Time to wa, time's up. A ta ni ye she, müta kam da wa. Ki müla da wa. Ki a ki la choki, asürü mura la choki, a chuna na la choki, tu da choki, mük nang choki, Thrünpuh imang. Tu si ki, sa la ni akheam ching, api ta da wa. Shimo da wa akheam ching, api ni si. Hala, alala, akyang kyang sala, apinü ju ki ba ta. Azürü khalang ne, zürü bachak, abu, azürü bachak, hey, mükam te di chi ju, ki di azürü ba, mükam te di cha mükam ju, apinü zin ja, apinü mükam la. Ke chi ba le, jing ni ki ba api mükam la. Tuma mükam te di chi jing ba, mükam ju ma le, da, isa question de lo mo. Mükam, yang cho te di chi ju, apinü mükam la, di ki na. Thalo cho. Junangde ha ching abu Bible ne, alala cho akyang kyang a, ako de Thrünpuh imang de de ki. Ha ching aba de ki la. Jumonü isa la ne, a ching de a ne ne la choki. Isa shang de la choki. Thrünpuh ri mu choki ya dong do la. Ni mu ke WhatsApp, Instagram ching abu de mu ke chat de choki. Video call de choki. A shi mu ri kala 90 years. 90 years a kam bu ri sa la. Na ching abu ke 90 la shi la ne la, ju la la bu la. 90 years old, manye 90 bu mula, 90 or 90 bu mula bu la. Kü na shemüla la. Ashin dora, mütsa kuda la ki, ju tinga bu musu ki. Ani, asha bu la choki ju, kü ta shi la ki na la khansa la. Tütüshe, ashu dong le biang. 90 years ju male api wa.